Mejuah-juah, selamat, salam sehat man banta kerina, senina-senina Mamre, i bas perenungen PA Mamrenta, i bas minggu tanggal 7 seh 13 Juni 2020. Sope denga kita ngoge bagin nas pustaka, ras kita ertoto mindo penampat man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo sikap kami kerina Mamrendu guna merenungken kerna kebenaren katandu arah perenungen PA Mamre kami. I ja ate kami ercakap kerna karakter Mamre. Karakter secara khusus uga kami nggeluh erkeleng ate. Mari Tuhan, kuasai kami arah KesahNdu si Badia. Gelah lit pengangkan, tambah pengangkan kami ras reh ngasupna kami ncidahken biak Kristus arah ras i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam erkelang-kelangken kemahenNdu Tuhan, si dem kekurangen enda. Kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Jogeken kami i bas Galati bindu 5 ayat 13 seh 15, bagenda kata Dibata. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kerdap me persadanndu e. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, ercakap kita kerna salah sada karakter Kristus, salah sada karakter si jadi perenungenta sendah, e me karakter Kristus kerna kekelengen, nggeluh i bas kekelengen. Kita selaku kalak si erkiniteken Mamre igelari kalak bebas, kalak merdeka. Pengertin merdeka, bebas, e me pulah i bas penjajahen, pulah i bas tekanen-tekanen nari. Pengertin bebas, merdeka i jenda e me pulah i bas kuasa dosa si menekan kegeluhen manusia. Ras si enda enggo idahiken, enggo ikerjaken Jesus Kristus arah kematenNa. Senina Mamre, selain kemerdekaan tah pe kebebasen i bas kuasa dosa enda, pengertin si deban kerna kemerdekaan bebas pe menyangkut soal peraturen-peraturen agamawi. Umpamana, aturen-aturen Taurat kalak Jahudi. Ertina maka arah kematen ras kekeken Kristus, maka kita enggo iselamatken arah perkuah ate Dibata, kasih karunia, ras labo arah ngikuti ndalanken aturen Taurat, undang-undang, atau legalitas agamawi bagi sunat, puasa, ras debanna. E maka megati gelari ikataken maka agama Kristen labo agama moral, labo agama hukum. Ya, agama hukum, tapi arah pengorbanen Kristus, hukum si pake kita genduari e me hukum kasih. E maka i bas arah ayat 13 enda, iajuk kita gelah mpergunaken kemerdekaan si enggo sialoken arah Kristus e jadi sada kesempaten. Jadi sada kesempaten guna kai? Guna melayani, guna si sampat-sampaten, guna engkelengi. Megati isingetken maka harga sebuah kemerdekaan itu sangat mahal. Kemerdekaan si aloken kita arah sada pengorbanen si seh kal belinna, kematen Kristus. Ras kematen Kristus enda sangat-sangat, ya, luar biasa. Kematen si terkutuk, si, ya, la pantas enda ialami Tuhan Yesus. La pantas tuhuna. Tapi Yesus si ilakokenNa e me erpalasken kasih, erpalasken keleng ateNa. Bage keleng ate Dibata doni enda maka iberekenNa AnakNa si tonggal. Adi sirenungken uga beratna, uga perihna kiniseran Yesus, situhuna senina-senina Mamre, lanai mungkin kita tega, lanai mungkin kita nalahgunaken kemerdekaan si enggo ikerjakenNa guna keselamatenta. Arusna lanai kita pang, lanai kita tega, ya, erbahan, ya, ndalanken sura-sura daging, sura-sura doni. Arusna. Adi ndube ope kematen Tuhan Yesus, tentu i bas suasana agama Jahudi, maka nggeluh i teruh tuntuten, undang-undang, Taurat. Adi atendu selamat, dalanken undang-undang. Tapi ngenca keselamaten si ikerjaken, si ilakoken Kristus arah kematenNa i kayu persilang, maka kita lanai i teruh undang-undang. Kita lanai nggeluh i teruh Taurat. Sebab Kristus enggo nggenepi tuntuten undang-undang Taurat e. Emka genduari kita lanai teruh tuntuten Taurat, undang-undang, tapi nggeluh i bas hukum kasih. I ja sepuluh peda Dibata Taurat enda irangkum Yesus arah Matius 22 ayat 37 seh 40. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu, asa ukurndu lit. Enda undang-undang si pemena ras si peduaken seri ras si ndai e me kap, kelengi temanndu manusia bagi kam kelengi badanndu jine. Enda inti tuntutan Hukum Taurat si enggo ipenuhi, enggo igenepi arah kematen Yesus si luar biasa, si terkutuk. Senina Mamre, arah keleng ate Kristus si bage belinna, min njemba kita Mamre guna sikeleng-kelengen. Ertina, kita si enggo itebus, si igelari anak-anak Dibata. Ras tandana kita anak Dibata, maka arus teridah arah geluhta maka lit biak, lit karakter Dibata e bas geluhta pribadi lepas pribadi. Nggati bas kita kalak Karo pe da kam si enda si idah. Umpamana, perban aku mungkin lit karakter bapa lit bas aku, e maka banci da kam jumpa bage ras orang tua, labo gelarku gelarina, tapi gelar bapa. "Oh, si anu," nina. Artina, aku igelari anak adi lit i bas aku atau adi aku banci mencerminken, ncidahken karakter bapa e. Aku sebagai anak, ngasup aku mencerminken karakter-karakter Kristus e. Kai karakter Kristus, senina Mamre? Enda me si lit i bas Galati 5 enda. Secara khusus ayat 22 ras 23 iogeken kami. Enda karakter Kristus. Ulih Kesah Si Badia e me. Lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Secara khusus, senina Mamre, minggu enda kita ercakap kerna karakter Kristus, kerna kekelengen. E maka temanta pe ndai ngajuk kita nggeluh i bas kekelengen. Salah sada karakter Kristus si patut, si arus lit i bas kita. Ertina, senina Mamre, selaku tinepa si mbaru, Mamre e me tinepa si mbaru, enggo lit i bas kita karakter Yesus. Kekelengen, ras kekelengen e kualitasna bagi kekelengen Kristus. Kasih si la ersebab, kasih si la ngarapken balasen dan si debanna, kasih agape. Persoalenna e me kap, engkai makana kita la ngasup ncidahken karakter Kristus e? Engkai maka kita la ngasup, megati gagal i bas engkelengi? Aminna pe kita enggo ikataken nggeluh i bas, ya, manusia baru. Senina Mamre, sada sisi kita manusia baru, enggo itebus, tapi pe maka kita nggeluh denga i bas doni enda. Jadi lit dua tabiat, lit dua karakter si harus, si setiap saat enda berjuang, saling berperang i bas pribadi-pribadinta. Ya. Uga gelah banci karakter Kristus enda menang, enda jawabenna, kuncina, kata kuncina e me seh i ja kita punya relasi si mehuli, hubungen, komunikasi si baik ras Dibatanta. Adi lang, pasti biak-biak kedagingen bagi si isingetken i bas ayat 15 enda. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi bage, ya, adi la kam metenget nandangi, kernep me persadanndu. Senina Mamre, enda me ajaken man banta i bas perenungen PA Mamrenta sendah. Adi ateta kita nggeluh i bas karakter Kristus, ya, mari sitingkatken ketutusenta ersembah man Tuhan. Bersekutu, ikut i bas kebaktin-kebaktin, ibadah-ibadah Minggu, PA, PJJ ras debanna. Tanpa relasi, hubungen si baik kita ras Dibata, tentu kedagingenta ngkuasai perukurenta. E maka mari senina-senina Mamre, ya, mari sitingkatken kesetianta ersembah man Tuhan. Bagenda me ajaken man banta, terlebih i bas situasinta si genduari. Ya, mari tetap kita megenggeng, bertahan, tetap setia, terlebih sipebue pertoton ras pengendesenta man Tuhan, hubungenta ras Tuhan sitingkatken lebih baik lagi. Tuhan si masu-masu kita arah kataNa. Amin.